Eyi tagame yetoke kuouta. Zimmer, Weisheit, Indians. Eyi tagame nehnentiayah kwawta. Wan sepa sah kitake se tekwani ten kinekiya kinmomotsos. Se kihto: Nokniwan, ihkon yetoya ya intanemilil. Timikitih, in tekwani techkwati. Ihkon kihto ten amo taneltokaya. Okse kihto: Nokniwan, mah tiknotsakan Toweyitat mah techmakalti, yehwa techpalewis. In kema taneltokaya. Wan okse kihto: ¿Keyeh nankwehmolowah Toweyitat? Kachi kwali mah titehkokan kwamapa. In melah okitasohtaya ika nochi niyolo Toweyitat.